Azul xawm aytma istma, ntarḥab zzaywm di lbernamaj nwm Ma ɣa ncc ass ad, kidnɣ nhar-a ccaf Ɛla Ddin, i danɣ ɣa iqddmn can plaṭu n jdid. Ccaf Ɛla, ntarḥab zzayc. Barak Llah fik a Suhayla. Mliḥ, barak Llah fik. Ma ɣa ncc nhar-a? Nhar-a, in ca Llah, nsujed i lmucahidin nnɣ iɛizzen ifiǧusn imzzan, les coquelets. Les coquelets. Iyyeh. Ntḥdaj days tnayn les coquelets ar tlata mara lɛa'ila tameqqrant. Cwiṭ n lbṣr. Tnayn. Iyyeh. Cwiṭ n winat, n lɛaṣir n llaymun. Llaymun. Tamǧaḥt-nni tameqqrant, umi nqqar gros sel. Cwiṭ n lḥar. Mana lḥar? Iḥa, itsemma winat, fifenni tqsn. La cassonade, sskar. D abarcan. D abarcan cwiṭ. Jnjlan. Nḥdaj ddhn. Ẓriɣ can... Ɣa ngg ij n lpla nnɣni. Ad yiri d dessert akis. Arruz s uɣi. Rruz, winni glacé neɣ? La, winni aqurari-nni cwiṭ. Akis lcin d pamplemousse. Lcin, pamplemousse. Tmǧarin, awraɣ n tmǧarin, sskar, lvanille. Ɣi awraɣ n tmǧarin. Yallah, nbda bismillah. Bismillah, nbda s les coquelets. Nxdem, bismillah. Nɛda les coquelets. Siya ammu. Ssadaf dis. Ntekkes-as ssensul-nni i ɣas da, ntekkes-it. Mc d am nniɣ. Tgi cwiya da. Cnawa ṭṭariqa n... Ṭṭariqa n ccna dini. Ssadaf dis. Tgi qccuḍ. Taṣṣat. Tgi qccuḍ. Mnɛa zzays tamṣṣat-nni marra. Miskin ɣas qaɛ can tamṣṣat, miskin. Lla, days itsemma ij n lmadaq, wa tjbu cnaw lmadaq. Xud wa, sir lkuzina huwa lmadaq. Netta war days aysum aṭṭas, lakin days lmadaq, days lmadaq. Nna zzays, ɛawd jjiht-a ammu. Voilà. Cnaw? Ṣaḥiḥ. Netta wid ij n lpla. Lpla ki tsemma days n ufarran. Ammu. Aṭṭaf. Xtu at nqra cwiṭ. Ij n jjiht waha. Xmi ɣa t nsidf ufarran. Ak cwiṭ n zzit n zzitun drust. Neswa cwiṭ mliḥ. Ku drus waha ca? Iyyeh, ku drus. Xwansu. Nksi, ngi lbṣr-nni. Nhaca lbṣr. Ancl detiyaj. Iyyeh. Ẓriɣ ur tgid ticcert. Ma la, ur tgid ticcert. Remḍan, niɣ, la, la, netta purki ad yadef ɣa ufarran. Wa yetḥad ijib ticcert. Mec twarid. Trut. Cwiṭ ibṭawen. Xuma mec twarid. Nksi, a nqra. Les coquelets nneɣ. Awi-d ad ǧerrbeɣ nec can ijjen. Ɛmlni. Bla lmlḥ, bla. Lla, ngi tamǧaḥt xas. Jjiht-a, iyyeh. Maymmi jjiht-a? Jjiht-nni bac ad yawi cwiya couleur, ad yawi cwiya la couleur. Ctu hadi ammu. Nksi le gros sel. Kayn cwiya n le gros sel. Ula wa ntgg lmlḥ. Lmlḥ, tamǧaḥt-nni. Ẓriɣ ck txdmd aṭṭas lmlḥ-a. Purki ad tadf ɣa ufarran, tḥdaj cwiya tamǧaḥt. Ɣa ngg cwiya mn baɛd, xmi ɣa nsidf afarran. Voilà. Nqra mliḥ. Cwiya n zzituna. Ɣa d ibddl couleur nns. Cuf, nkks. Ɛrft win kitɛawn. Cukran. Lbzar-nni wac dirxu? Mazal, ɣa t ngg i la sauce. A nrigla afarran cḥal? 230 daraja. 230. 230 daraja. Mliḥ. Nksi. Hna huwa 18, qad nḥtaj i la sauce. Ɣa ngi cwiya n zzitun drust b cwiya lḥar. Plaṭu. Ɛawtani zzit n zzitun. Ḍaruri. Tɛizz xak zzit n zzitun. Ḍaruri. Wa nt... Tswiya cwiya. Cwiya n winat. Ammu. Ammu. Cwiya le gros sel. Ɣa t ngg ɛawd. Ammu. A ksi yazid, da ymkn tsali. Iyyeh. Akid. Cwiya. Bismillah. Ctu hna ammu. Iyyeh. Voilà. Xu, a t nsidf ufarran. Cḥal lwqt? Can 10 dqayq zid yaɛni. 8 minutes ar 10 dqayq. Ɣa d yawi itsemma dik ma cwit. A t id njbd. Xdi lawra itsemma, ida ɣa nsujed la sauce. La sauce. Akis iraḥn. Anu ij n lmqra. Cas. Cas hay. Ammu. Ɣa nḥtaj cwiya n zzect drust ɛadiya. Zzit tarumict. Iyyeh. Naxd, xud bḥal bḥal. Ɣa nbddl cwiya. Ɣa d ngg cwiya n lbṣr. Nqra. Iyyeh. Cwiya hna. Nqlb ssmna, ytuɣa nhaca. Nhaca mliḥ. Ssensul-nni ngg da netta. Ɣa t ngg da, bac ad anɣ yuc winat, lmadaq. Krasa-nni, itsemma i days lmadaq. Nksi-t. Tgi-t days. Cnu? Ḥtta kucci war iḍiyyeɛ. Wllah lkuzina xṣṣha nḍiyyɛ cḥal ḥaja. Cḥal ḥaja. Iyyeh. Ṣafi. A s ngg cwit lḥar, cwit. A ngg lmlḥ. Tamǧaḥt, la, ntgg tamǧaḥt, ntgg sskar, purki la sauce a tiri tamǧaḥt, tamizit. A ngi cwiya n waman drus, bac ad nkks lmadaq mn krasa. Suri. Kicd la matière-nni. Cwiya n rmaq. Ntkks, wa ntati bnnisba lina hna, wa ntxi mican nḥtaj. Ɣir cwiya lbnna. Lbnna waha, hay mzyanin, lbnna waha. خا حمص إيه. ليش؟ Voilà. مع النياس شوية ن الزبدة. نق دهن. مين غا نق النغني؟ أنق زنجلان. بصح. إيه. أكلة عجيبة. عجيبة. شوية، تسمى تبدر خي بلوطة بصح، النغني تغنقها يعدون. خو، أنق سكر، أنق جنجلان. سكر أبارشان. سكر أبارشان. هر غا يدور شوية كراميليزي. نارني جنجلان. جنجلان. شوية ن عصير الليمون. شوية ن تيقست. ن تيقست. الطاس. شوية، وا نتكتار شا على حساب. مرة تعيز خام، أنا نارني شوية. لا، لا، تعيز خام، بالعكس. شوية. صافي، الصوص نغ أتنج، خاص ننقص شوية. كلف زايس، الله يرحم الوالدين، الشزار أفران. العر شوية. نسوجد إجن الطبق ن التقديم. نقص. هاك. خو لاصوص ندي، شحال الوقت خ تمسي؟ لاصوص غاس مني 10 مينوت، مني زكاميت نبدا، يتسمى. 10 مينوت. 10 مينوت. شتوريت الليمون عادي، وتجيبوش نحشت. الصوص يوجد. صافي. تعقد ياك؟ تعقد. إيه. شوية. شوية. صحيح. أنخزر يزيني ما يحمر. شويت. أنبدا ذي تقديم الطبق وس تناين، باش خون سواي موينة. بسم الله. بسم الله. أنحتاجا جو كاسرول. نسيغ. غايس نك أغي، بسم الله، يطرو وغي. يطرو. إيه. خو يا إمزران عزن، نكا يطرو ن واغي، نارني خاص الروز. إيه. نجيت. خو حظا مش أفران. فرن. ن كوكلي، قا وجدن، أثن نكس. بسم الله. بسم الله. صافي، يوم وا؟ باش تولي دقة حمار. يحمر. سوجدت. كس لي تيج ني. خاش شوية، شوية. شوية. غير زيت. لا؟ لا. شوية يتكس. أقت سروسة للبلانر لي كوكلي. شنو مو؟ شكرا. نجبد أشنو مو. أقت. صايي، نكس وين بلاطو يا. نكسي. كوكلي شيف نتني. إيه. ناوي لاصوص ني توغا نكا. زي الجنجلان. خصني نبدل شويت. واه. إيه. تدول تقسح شويت. شويت، شويت. كاين السكر، تجيت تخسمو. حاولت نسوي خاص. شتوريد. جنجلان، دايس السكر، دايس العصير الليمون. الليمون. تسمى دايس شوية ن تيقست. تخلط يعني. خلط. خو نجيت ن ديكوراسيون. سونث، سونث. أهو. الله يجزاك. ها شويت، أداس نارني شويت ن سكر دروست حارش. هزين السكر، خو شويت أثنى جمعات أثناني جوز فاني، فاني غانا. نزميت. نزمر أنق فاني عادي. مرة ولو أنت تيان نق فاني العادي. سي، وانا هني دايس هذا آخر. شتو لي دمو، اسمه ولا الدري. نارني دايس. نتك شوية لي زيست، شوية ن وقشار، كاين شوية ن وقشار ن للشين. خو الأكلة يا تس ديسير. ديسير، تصمات. تصمات، لي غير إمرودة، ماشا إما إمرودة، شوية إمرودة، يعني ور يسميد. ور يسميد، شوية ن بامبلوموس، لي زيست ن بامبلوموس، شوية دروست واها، باش أد يوش المذاق. فوالا. خصو نقص. نو. الشين. ن تقشاريت. شنو مو؟ شنو مو؟ Dans la poubelle. Voilà. باش نك الشين أمي صار ن بامبلوموس. تحرش إذا كم يرحم والدين. Voilà. خو أنكس، نكس. شتوري نتكس إسنيفن ني نوينث. اسنيف، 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 اسنيف. نحرك شوية أرز نغ د وغي، ما مش توري يدور يعقد شوية. أداس نكمل سكوا ني توغا نغ. نارني دايس. تحرشيت، شم أ لالا سهيلة. تحرشت مليح. نارني اس أوراغ ني ن تمجارين، تمجارين. توغا أربعة وراغ ن تمجارين. إيه، شكرًا. نحرك مليح باش شوي، ويتنني وراغ ني. خصنا نحرك. اهو، نكسي كوباث ني. اهو. بسم الله. باش نعمر الكيسان نغ. مالا خصن أثن نك دي نيبيرا. أثنك دي، أد يسمض، إما أثنش إمرودان إ غث. إيوا سهيلة، أنمسح شوية السنين. أنا ديكوراسيون. شنو هو؟ نتشكر الشاف علاء الدين خ الأطباق. بارك الله فيك وتشما سهيلة. سيتيم إن شاء الله أسنت تعجب إ المشاهدين، مامش تسنم نهارا نكا كيسن لي كوكلي س جنجلان، سكوا كاسوناد. نكاسن عاود تاني الروز س وغي س الحوامض. سيتيم إن شاء الله أسن تعجب، إماشا أد يزيد، هاد دي ثدرين نسن مرة أثنكن. إن شاء الله. إن شاء الله. إمزران عزن، نسيتيم أتقدم الأطباق أ دي تدرين نون إن شاء الله. وني يخسن أد يتواصل أكيدنغ دي الإيميل maranchasad@snrt.ma. نتقادا كنيو، جيغ كنت دي لهنا د الأمان إن شاء الله. تنميرت.